Bonghjornu à tutti! Speru chì vo andeti bè, chì stu cunfinamentu si passa pocu pressu bè pà tuttu u mondu, è di tutta manera ci vole à fallu pà u benistà di tuttu u mondu. Allora eiu vi aghju à cuntà una piccula storia. È ùn aghju micca l'abitudine di parlà cusì, d'abitudine hè più faciule incù Alessandra, incù zia Ghjaseppa o incù l'altri persunaghji. È sò dui aiaccini chì si scontrani annantu à u Corsu Napuliò, è sò dui amichi chì ùn si sò visti dipoi un pezzu. È ci n'hè una chì dice: «Oh Françoise, oh, face un pezzu chì t'aghju vistu, par cosa ùn mi chjami più?» «È par cosa? Par cosa mi sò truvatu un tipu.» «Ah bon?» «Ah iè, chì mi sò truvatu un tipu incù una classa, una classa. Ah, ùn ti spiegu mancu.» «Ah ma iè, spiegami. È allora, cumu hè sta classa?» «Sta classa, u tipu ch'ellu m'hà purtatu in Paris.» «Ch'ellu t'hà purtatu in Paris?» «Iè, ch'ellu m'hà purtatu in Paris, eh? È u tipu pagava tuttu, una classa, una classa, ch'ellu m'hà purtatu à manghjà à a Tour d'Argent.» «A Tour d'Argent? Chì hè a Tour d'Argent?» «A Tour d'Argent, hè un restaurant, ma in più classe. È dopu, ch'ellu m'hà purtatu à u George V.» «U George V? Chì hè u George V?» «Chì hè u George V, chì hè un hôtel, ma in più classe. È dopu semu intruti in a suite royale.» «Cosa hè a suite royale?» «A suite royale, chì hè una stanza, ma in più classe. È indrentu c'era un lettu, triple, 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 triple XL. Una stanza, una stanza, incù una classa, è po a salle di bagnu. Oh là, tamanta classa. Paria una cattedrale, chì paria una cattedrale, ùn ti dicu micca, è dopu u tipu chì sorte di a salle di bagnu, mi caccia un pénis, di una classa, ma tamanta classa.» «Ah bon? Ma dimmi, o Françoise, cosa hè u pénis?» «Cosa hè u pénis? Hè u pénis, chì hè a stessa cosa chè u cazzu, ma in più classe.» Voilà, donc, voi, incù classe, steti in casa, un grossu basgiu à tuttu u mondu, à prestu.